ควันหลง countdown หลังจากประกอบเต็นท์เสร็จแล้ว รายการต่อไปกะคือประกอบโต๊ะกับเก้าอี้ ไว้นั่งชิวๆ เพิ่นว่า ข้อยได้จับนำเพิ่นดอก สาวผู้ไทน้อยนะ เพิ่นพากันจัดการเองเบิด สองเอื้อยน้องเพิ่น เอ็ดปึ้งปังปึ้งปัง เอ็ดเป็นเบิดคู่แนวเอาโลด สมกับเขายะได้อีหลีอยู่เดาะ เพิ่นสองคนกะแบ่งหน้าที่กันเอ็ด ผู้หนึ่งจับ ผู้หนึ่งกะเล็ง ผู้หนึ่งเบาะ ผู้หนึ่งกะฟัง เพิ่นกะทำเวลาเพราะเพิ่น ย้านค่ำ กินเนื้อย่าง คันมิซื้อเห้อ กะพากันเอ็ดหน้าตาแบบน่าสงสาร เห็นเขาซอยกันเอ็ด เห็นเขาซอยกันจับ ข้อยกะมีความสุข แต่กะขาดเอื้อยอีกผู้หนึ่ง มิได้มาเอ็ดนำน้อง แต่กะมิเป็นเผอ ความสุขมันอาจซิมิได้เต็มที่ แต่ขอเห้อมี มันกะมีความสุขแล้ว คันแม่นประกอบโต๊ะกับเก้าอี้แล้ว เพิ่นกะซิพากันเตรียมหมูกระทะมาเอ็ดกิน ความตั้งเจอ ของแม่ กะแค่ยะมอบสิ่งที่เขาต้องการให้เขา เห็นเขามีความสุข พ่อกับแม่กะมีความสุขไปนำ มิได้หวังผะเหลอหลายดอก ขอแค่ตอนเขาใหญ่มา เพิ่งพาโตเองได้กะเป็นพอ